Ey, bix yanike'ex? Tene' jach ma'alob. Te' bejla' k'iine' jach táaj ki'imak in wóol tumen bejla'e' u noj k'iinbesajil u na'atsil t'aan tu yóok'ol kaab, tu'ux k páayt'antike'exe' le ki'ichkelem t'aan, le maaya t'aana', ma' k'a'abéet u sa'atali'. Ti'a a wilike'exe' tene' jach táaj ki'imak in wóol in wu'uyik u t'aan paalalo'ob, xi'ipaalalo'ob, le bix le ko'olelo'ob xano'obe' te' bejla' k'iin ti' le redes socialese'. Pues séeb u kaambal máake', le t'aan je'ela' ma' k'a'abéet u tu'ubsa'ali', jach táaj jats'uts, k'a'abéet k t'it'ik ti'al ka k'uchuk tu jeel kúuchilo'ob, ka náachlak le t'aano' tumen leti' k kaxtik beya'. Tene' in k'aaba' José Javier May Chan, yaan ten jump'éel chan múuch' tu'ux k much'ik k báaj k kanik le maaya t'aano', u k'aaba' Lengua Maya JJMC. Le je'elo' jump'éel chan múuch' ts'o'ok u ya'ab tu yik'li', yaan 60000 máako'ob yano'obi', tu jejeláas lu'um u taalo'ob, yane' pues taak u kaniko'ob le maaya t'aano', taak u kaniko'ob u t'ano'ob, taak u kanik u ts'íibto'ob. Le ten túune' te' bejla' k'iina' pues kin páayt'antiko'onech ti' tuláakalo'ob le táankelem xi'ipaalalo'ob xano', ku kano'ob le maaya, ma' cha'ake'ex u tu'ubul, ma' cha'ake'ex u sa'atal. Le bix teech wa juntúul yuum, juntúul na'ech, a paalalo'obe' ka'anso'ob u t'ano'ob le maaya t'aano', yo'osal beyo' pues ma' u sa'atal, u jaajile' jach jats'uts. To'one' pues je'el bix in wa'ako', maaya t'aan k ka'ansik, jach ki'imak in wóol tumen tene' leti' kin kaxtik beyo'. Ti'al ka k'aj óolta'ak tumen u jejeláas máako', yéetel ti'al ka k'aj óolta'ak xan ti' bix k tuukul, ba'ax k beetik way tak lu'umo'on, way tu bix tu petenil Yucatáne', bix to'one' pues tu lu'umil Quintana Roo. Le ten túune' pues jach táaj ki'imak óolal ti' tuláakal le ku t'aano'ob ti' mejen kajtalo'ob xano'ob te' bejla' k'iin, noj k'iinbesaj na'atsil t'aan tu yóok'ol kaabo', jach ki'imak óolal ti' tuláakale'ex. Kin túuxtik te'ex jump'éel nojoch méek', ko'one'ex ts'áak u muuk' le t'aano'ob yaan ti' le mejen kajtalo'obo'. Tu jeel k'iin ta wéetele'ex.